Kaīls wisēimans, sta ast prūsiska tāliwidāsna, mennei kāi tēr teinū prēipalla stawīda istōrija, stesse paggan as kwaitēi gērbtun stan istōrijan. As ka nika endirīwuns en zemmei, ka nika zārāi en zemmei, as pergūbuns, immuns en rānkan, adder sta bēi ši buteli, ši buteli. Stawīda ni debīka, līkuta buteli, be as immuns en rānkan, be as, izrēizan ši buteli pastāi lemta, mennei entikriskai en rānkai. Jā, be pastāi lemta, wa tēt, kāigi ast, nu, wīrst waidīnuns. Wa tēt. Pastāi lemta. Izrēizan as pajūtuns, kāi tik retawīngis smārds, spārts retawīngis smārds, be māise pirstai bēi sen stan timran undan, kawīdan bēi en šissei butelei. As pagaūwuns mērītwei, kas stan mazzi būtwei per timran undan, ka bēi ēntrai en šissei butelei, be staddan as immuns, padirīwuns, kāi stwi ka nika papeisātan. As ni waīda, anga kamera teinū waidīnlai, ni waidīnlai. Stwi as bēi skaitāwuns kreolin. Tēt zentli, mennei ni spārts zināts wīrds kreolin. As aupalluns butelin sen kreolinan. Be pagaūwuns mērītwei, anga en māise pirstamans ni būlai wārgan, beggi as enlēwuns sebbei en pirstans stan kīrsnan kreolinan, entikriskai ni waīda teinū, per ka zmānes pirzdau 100 mettans tērpawusis stan kreolinan. Prawerru skaitātun, ainuntkwēi dirītun, laukītun en Gūglun. Adder teinū tēr kwaitīwuns waidīntun jūmans šan butelin sen kreolinan. Kreolin stwen teinū ēntrai jāu ni ast, beggi as izrēizan aumūwuns sebbei pirstans, be dīgi, tēt dīgi aumūwuns stan butelin. Adder dabber teinti as jāutja, kāigi stas retawīngis smārds dabber teinti ast zūrgi stan butelin, tēt dīgi iz māise pirstans, iz māise pirstans. Stawīda izpalla istōrija. Wisēimans labban dēinan, ērdiw.